Vpèmè nvmchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà kèní dvshatshìlv́m wèí, Dvtan kàru 2 tut 8 ciq kèní 11 ciq vdóngø vl we, Smirna shvngø̀mré tvrà svng yv̀nglv́m wèí, coqcv́n pè dvzv́r Yohan svng dvtánshì nø, shø̀n we kà nø, nv̀mlat pè gø, lv̀ngdø̀m pè gø, í pè, shí gø, shì yà ngì nø, vrá zun lú ngì pè, wa nø kàngpè Yesu ang dvtánshìe, ang shǿnshì we íe. Kàngpè Yesuí Smirna shvngø̀mré svng shø̀ nò we kà nø, wenila taq Roma koqkv́m lv̀ngpv̄ng taq v́l vdu yà ngì, Smirna shvngø̀mré nø dvshà mvhøt we vtv́ng kèní vhǿ mòe. Dvshàe wa we taq shvngø̀mré kaq vrèò nø, góngsha svng sha nò we, dvki vrèò we, dvshà yv̀ng nø shǿn gø mvtǿmshì dø vhǿm yà ngà. Smirna shvngø̀mré kaq svng shvyǿm mvtá nò we, Yuda vsvng tiqmaq nø cáng Satan dvkǿmshì rà chø̀m lè wáshì nø, shvngø̀mré kaq vrèò we, sha nò we bv̀nlì wa yà ngà. Yadø dvshà mvhøt we, dvshá dvré ngǿ yv̀ng yór yv̀ng vhǿm vdu nìgø, kàngpè Yesuí nà nø mègàme vl yà ngà. Yalòng nø kàngpè kaq svng gvzà shóngshì we shvngø̀mré tiqlòng í yà ngì, wa nø yv́ng lúnshìe. Yar shvngø̀mré taq kv́m we rvcv́ng cèrì nø, angmaq kv́mnøt té tǿng nø kàngpè vdòngø nøt døng rvt, nà nø kømzøp nø mègàme, wa nø shvring yà ngà we íe. Angmaq dvshà mvhøt we nø 10 ni døp ètønshì a lòe. Koqkv́m 10 pè wur taq Smirna shvngø̀mré nø dvshà mvhøt we, kadv́ngte luq nìgø, shvngø̀mré angkàng pè svng mvnvtshì yv́ng kèní, gvray tvrà, pvlàcè tvrà taq mègàme vl yà ngà we kà íe. Smirna wamà shvngø̀mré kaq mèsèreni wa nø kàngpè Yesuí nònggùn zíò we íe. Nøngmaq gø cv́ngzà wàngcè vsvng íshà rvt svrelv́m nøtyòrlv́m vhǿm vdu we v̄le. Vsvng gǿ vrv̀m dvpvt svrelv́m nø shìlv́m lòng íe. Wedø ínìgø Kristu Yesu kaq svng chutchv́ng kàngpè íe wa nø nàlǿmshì èkv́m kvt kèní nø pà svre mvrà, svrelv́m gø màvllv̄m we íe. Pàwá wani kàngpè Yesuí shì lòng svng dv́ngkè bǿà, vkàng Yesu shì yv́ng kèní zuná mì rvt shì lòng svng ø mò we cv́ng pè jòr nònggùn svng dv́ngkè bǿà, Kristu Yesuí cat nò nø jòrá mì wervt ang svng kv́m gǿ nø mvrà í dòng we kèní gø, chutchv́ng we wa mvtaq shìlv́m lòng kèní gø shvlut bǿì we íe. Hebru 2 tut 14 ciq kèní 15 ciq taq shø̀ nòe. Yadø vkàng Yesu chv́ng kàngpè kaq kv́m nø mènvtshì kèní nø gø̀nshaq shé mò zílv́m íe wa nø Dvtan 2 tut 10 ciq taq gø dvkv́me. Nvmchvng rìé, gvrayí nøngmaq svng shìlv́m lòng kèní gø, cáng Satan pè wur kèní gø, dvciq lvpat dvshàlv́m ngǿ yv̀ng yór yv̀ng kèní gø shèlut bǿshaq we íe. Wedø dvkoqdvt nø dvshàlv́m shìlv́m lòng kèní shvlut nø chutchv́ng ngut we Yesu Kristu kaq svng èkv́m nø nøt nàdǿnshì kèní nø dvzv́r Poloí shøn lún yà ngà dø ni, e, shì lòngé, nà jór nònggùn nø kayv́ng íá mì, zùpvng dang nàò jór nònggùn nø kalòng íe wa nø shøn lún lú ngì we íe. 1 Korintu 15 tut 55 ciq taq nònggùn zi we kà íe. Wervtnø pèmè nvmchvng rìé, nøngmaq Smirna shvngø̀mré kv́mnøt døng yà ngì dø, nøngmaq dènila shvngø̀mré tiq gǿ nø tiq gǿ gø, tiq lòng nø tiq lòng gø, kàngpè Yesu vdòng taq kv́mnøt dvdøngshàí wa nø vrìng taq sórí vdvshat we mòngkà nø yayv́ng na ròe. Mòngkà ìshøt shvngbe mvdv̀m laq tuq daq. Amen.